I ga serà tuti. I fritoini, ora? Ve ricordè? No ghe n'è più. Epur venesiani e turisti i podarìa ancora divertirse co sto scartosseto de poenta e de pesse caldo. Ve ricordè, vero? Quel scartosseto de carta zala. Giuseppe Coletti li ga celebrati cussì i fritoini, co na poesia che se ciama El pesse frito. Qualche sera, co vedo na frisada de pesse a la furatola e co sento quel odor che consola, ea xe fata, me vien dal gusto un tal bisegamento, una tal vogia da la prima usmada, che me taco col naso a la ramada. Sie canestri, do pestri, na ramassa, dei fassi int'un canton co a manera, ancini co puntae de carta strassa, un trepie, una farsora, una caldiera, una banca e el crieo co e scatole de farina, eco ea furatola. E là capita fachini, bateanti, marineri, artesani, servitori, che vol esser i primi a farse avanti per trafegar pulito i quatro bori. E i povereti in mezo de quel grumo magna poenta suta e nasa el fumo. Epur, tra e giachete, tra i capoti, in mezo ae traverse e ai bocassini, se vede i paetò dei zerbinoti, e bagoine, i guanti canarini. Tuti quanti se cala a quel richiamo, siori e pitochi, semo fioi de Adamo. Za el fritoin, co na rusada al Toni, svoda calda sui petri a frisada. A ela, qua i caamari, qua i sardoni, quatro grani de sal e a spesa è fata. Presto dà logo chi xe stà servio e se fa avanti quel che gera indrio. E co i me sporze a mia cartolina, onzendome e man sora marcà, me fico in qualche betola vicina par bever d'un goto in libertà. E tirà in un canton, d'un gusto mato, me spapolo el mio pesse co fa un gato. Ma el pesse frito, cussì a scotadeo, l'è un magnar, come i dixe, da strupiai. Ma che becafichi, che fasani in speo, che torte, che pastissi, che stufai! No val tuta sta roba faturada sta semplice fritura improvisada. No solamente par bontà el pesse frito ga sta primassia, ma ghe xe a basa e a comodità, e el nasar gratis ea profumeria, e aspetar a frisada che ghe toca a gola e che fa vegnir l'acqua in boca. E po no ocore né piron né piato, e a carta xe tovagia e tovagiol. E dopo che s'à trato el spin al gato, la serve anca par lezer, se se vol. E a sto divertimento dà zonta el decifrar qualche parola onta.